ሰኒ ምሴኩም ወሰኒ ጸብሐኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል። ምን አስመራ ለመርከዙ ራድዮ ክርን ገቢል ሰላማትና እንዴ ቀደምና፣ እግል ዮም ምዕል ምን ገጽ ፈጅር ድሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም ሰልፍ ለዐባዪ ርእሱ። ፈርዕ ዓዳት ወርያደት እዳረት አቅሊም ግብለት ውርስ ዓዳት ዕላመት ሀውየትና እበ ትብል ሰቅራት እግል ልሕለፍ እቡ ለቀድር አብሳር እግል ለሀሌ ለአመመ ወዕለ ወደ። ደሐን እም ወጅነ እግል አከዶት ዲብ ዮም 23 ኦክቶበር ዲብ መዲነት ባርንቶ ወዕለ ገብአ። እት ምዴርየት እምኒ ሐይሊ ዲብ 167 አልፍ ሄክታር ለትዘርአ ዘርእ ምነ ሐልፈት ሰነት ለሔሰ እተይ እግል ለሀብ መስኢት ገብእ። አሜሪካ ምን ቅብለት ሶርያ ለሰሐበቱ ዴሻ ዲብ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ዒራቅ እግል ተአግዕዞ ክምሰልቱ ፔንታጎን ሐበረት። ዲብ ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ጋነ ትዘልም ለህሌት ዝላም ለጀራ ወሓይዝ ዲብ ማል ወአዳም ከሳር ጀሬት። ህንድ ወፓክስታን ዲብ አቅሊም ካሽሚር መትባዳል ዘበጥ ክምሰል ወደየ ምነ ባካት ለትረከበ ሐብሬ አፍሀመ። ለርእስ አክባርቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። ፈርዕ ዓዳት ወርያደት እዳረት አቅሊም ግብለት ውርስ ዓዳት ዕላመት ሀውየትና እበ ትብል ሰቅራት ወራታት ዓዳት እግል ልትደቀብ ወዲብ አጅያል እብ ዋጅብ እግል ልሕለፍ እቡ ለቀድር አብሳር እግል ለሀሌ ለአመመ ወዕለ እንዴ ወደ ናይ ሐምስ ሰነት ስታት እስትራተጂ ሳደቀ። ምን ዮም 17 እስክ ዮም 18 ኦክቶበር ዲብ መዲነት መንደፈራ ለገአ ወዕለ፣ ውርስ ዓዳት፣ አሳር ገዲም ወአህምየቱ፣ ሕፍዘት ውርስ ዓዳት፣ አርዛቅ ስያሐት ወውርስ ወሳይቅ፣ ሓለት ገዳማት ገዲም ወሐውልያት ዐባይት ተክምስሌመ ምጸት ልባስ ዓዳት ለፈትሽ ክቱብ በሐስ ቀደመ። መስኡል ፈርዕ ዓዳት አሰይድ ዘረሰናይ ተስፋይ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ሀደፍ ለወዕለ ለወጂህ አፍካር እግል ለሐሶሰ ወልትደቀብ፣ ተክምስሌመ ዲብ አኪደት ለቡ በራምጃት እግል ልትዐዴ ለሰዴ፣ ዲብ ድራሰት ለተንከበ አፍካር ወሐብሬ እግል ልትባደሎ ክምሰልቱ ሸርሐ። ለትቀደመ ውራቅ በሐስ ህዬ፣ ዲብ ሙጅተማዕ ናይ ሕበር ፈህም እግል ለሀሌ፣ ዓዳት ወውርስ ዓዳቱ ዲብ አጅያል እግል ልትዐዴ እቡ ሰበትለ እግል ልግበእ ለቡ ወራታት ስስዒት ዓዳት፣ ሙሲቀት፣ ምን መህረጃን ወጅግረ ወኬን ለገይስ አፍካር ወርእየት እንዴ ትበነ ዝያድ ለልትጠወር እበ ሓለት እግል ለሀሌ፣ አህምየት አሰሶት ናይ ወጠን ወአቅሊም ተውሲቅ መክተባት ወመስራሕ ተክምስሌመ ዶር ስያሐት ዲብ ሕፍዘት ወጠወሮት ዓዳት ወአሳር እፋዬሕ ፈስረው። መስኡል ፈርዕ ዓዳት ወርያደት አሰይድ አብርሃም ዮሐንስ ህዬ፣ ለትቀደመ ውራቅ በሐስ አፍካር ምህነት እግል ልትረከብ ለሰዴ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ ዲበ እብ መዓወነት ምስል መርከዝ በቃዐት መአሰሰት ኤርትርያ ለትዳለ ስታት እስትራተጂ ተእሲር ወፍገሪት ክምሰል ለሀሌ እግሉ አከደ። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን እብ ጀህቱ፣ ወራታት ዓዳት ወርያደት ምን ፋግዖት ወኬን ድራሰት እንዴ ገብአት፣ ካፍየት ወዋድሐት ሐብሬ እንዴ ትጀምዐ፣ አሳስ ዐቦት ዓዳት ጥዉር እግል ልግበእ እግል ልትከደም አትፋቀደ። ምሽርከት እብ ጀህቶም፣ ወራታት ዓዳት አሳስ ትሩድ እንዴ ረክበ እግል ልትጠወር፣ አስክ እዳረት ደዋዬሕ ወመዳርስ እንዴ ትከሬት፣ ተክምስሌመ ዲብ መጃል ዓዳት ለረከዘ አስክ መአሰሳት ተዕሊም ውቁል ለልትመደድ አብካት ተዕሊም እግል ለሀሌ ትፋነው። መፈወድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክለ ዲብ አስመዐ ከሊመት ካቲማ፣ ዲብ አህምየት አሳር ወሕፍዘቱ ለሀላ ፈህም ወቀሎት አውለውየት እግል ልትሀየብ ለወጅብ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ እትሊ መጃል እሊ ጅህድ እግል ልግበእ አትፋቀደ። ዲብ ዮም 23 ኦክቶበር ዲብ ባርንቶ ዲብ በጋ ወዕለ አከዶት ደሐን እም ወጅነ እብ አሳስ ለትቀደመ ፊና ዶር አንፋር ቅዋት ድፋዕ ዲብ ደሐን እም ወጅነ እግል ልዕቤ ለአመመ ሰሚናር ገብአ። ዲበ ዝያድ 2500 ምን አንፋር ቅዋት ድፋዕ ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ ለሻረከው ዲብ ባርንቶ ለገአ ሰሚናር መስኡል ፈርዕ ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ ዶክተር ሐየሎም ክዳነ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ አንፋር ዴሽ ዲብ ዕምር ወሊድ ለህለው አግደ ክፋል ሙጅተማዕ ሰበት ቶም፣ ዲብ ደሐን እም ወጅነ ለቦም ትፍሀም እግል ልዕቤ ወዓፍየቶም ወዓፍየት ሙጅተምዖም ዲብ አድመኖት ዶሮም እግል ለዓቡ ትፋነ። መስኡል ውሕደት ዓፍየት መዕያ ወዓይለት አሰይድ ብርሃነ አብርሀ ዲብ ቀደመየ ክቱብ፣ ዲብ ዓፍየት ሸባባት ወወሊድ ለረከዘ ተውዳሕ ሐቆለ ትቀደመ ዶር አንፋር ዴሽ ዲብ ደሐን እም ወጅነ ዐቢ ክምሰልቱ አፍሀመ። ምሽርከት እብ ጀህቶም ለተሀየበዮም መሓደራት ዲብ ናይ ብሕተ ወዓይላት መናበረቶም ምህም ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐው፣ ለመስል መሓደራት አተላላይ እግል ለሀሌ እግሉ አትፋቀደው። ዲብ እዳረት አቅሊም ጋሽ በርካ፣ ሙዲር ዓም ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ ፍራንኮ ኩባባ ዲብ ቀደመ ከሊመት፣ ዲብ መጽእ ወክድ ምስል ቅያደት ምውዳቅ ጸሓይ መፋሀመት እንዴ ገአት፣ ክእኒ ለመስል በራምጃት እግል ልትነዘም ክምሰል ቀድር ሐበረ። ቀደም እለ ዲብ ዮም 2 ወዮም 3 ኦክቶበር ዲብ በጋ ደሐን እም ወጅነ ለከስስ ናይ አቅሊም ወዕላ ቃይድ ጀብህት ምውዳቅ ጸሓይ ጀነራል ተክለ ክፍላይ፣ ለወዕላ ደሐን እም ወጅነ እበ ከስስ ፈዛዐት ዲብ ኩሉ ደረጀት ሙጅተማዕ ወዴሽ እግል ትስበቅ ለሰዴ ክምሰል ዐለ እንዴ ሐበረ፣ ቅያደት ለጀብሀት እብ ለትወቀለት ደረጀት ክምሰል ትከድም ዲቡ ክምሰል ሐበረ ልትፈቀድ። እት አቅሊም ግብለት ምዴርየት እምኒ ሐይሊ ዲብ 176 ሄክታር ለትዘርአ ዘርእ ሽርናይ ወጂብ፣ ምን ናይ ለሐልፈት ሰነት ለሔሰ እተይ እግል ለህብ መስኢት ክምሰል ሀላ መስኡል ዐማር እቅትሳድ ለምዴርየት አሰይድ መልአከ ተወልደ እግል ኤሪና ሐበራ። ሐረስቶት እበ ወደው ጅህድ ለዐለት ከረም ቀዝር ዘርእ እብ ዓመት ዲብ ደረጀት ሰኔት ምንመ ባጽሐ፣ አስክ ለአተ ሐረስቶት ምን ግርሆም እንዴ ኢረይሞ መታብዐት እግል ለአተላሉ ለበሽለት እግል ለአቱ አሰይድ መልአከ አትፋቀደ። መስኡል መክተብ ሐርስ ዲብ ምዴርየት አሰይድ መንግስት ጣዕሜ እብ ጀህቱ፣ ዲብ ናይ ዮም ዓመት ከረም ዲብ 55 አምዕል 575 ምትር መክዐብ ዝላም ክምሰል ዘልመት እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ሐድ 15 አልፍ ሄክታር ለተዐመረ ኩሉ ጅንስ ዘርእ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ሐረስቶት ቀደም ከረም ለስርጉለ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወለትነፈዐው እቡ ዘርእ ጠቢዐት ዶር ርኩብ እግሉ ክምሰል ሀላ፣ እሊ ህዬ ዲብ እተይ ዶር ዐቢ ክምሰል ዐለ እግሉ ዲበ መጽእ ወክድ እብ ለሔሰት ገበይ እግል ለአተላሌ ለአትፋቀደ አሰይድ መንግስት፣ አስክ እለ ለትረአ ባልዒን ክምሰል አለቡ፣ ምናተ ምስል ዝላም አውል ምን ከራብ እግል ልድሐን ለበሽለት እግል ለአቱ እግል ልገልብቦ አትፋቀደ። ዮም ዓመት ዲብ ምዴርየት እምኒ ሐይሊ ጣፍ፣ ማሼላ፣ ዳጉሽ፣ ዕፉን፣ ዐተር፣ ዐይነ ዐተር ወሰበሬ ዝሩእ ህላ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና ለእግሉ ታበላልኩም አክባር ዐድ ቱ፣ ሐቆ ለሐጫር መትዐደይ ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐትኩም እንሴ። አሜሪካ ምን ቅብለት ሶርያ ለሰሐበቱ ዴሻ ድድ ሐሽም እርሃብ ዳዕሽ እግል ልትጋደል ዲብ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ዕራቅ እግል ተግዕዞ ክምሰልቱ ፔንታጎን ሐበረት። ለዴሽ ለዲብ ዕራቅ ለህለ ዝያድ 5000 ለበጽሕ ዴሽ አሜሪካ እግል ልትወሰክ እቱ ክምሰልቱ ካትብ ድፋዕ አሜሪካ ማርክ ኢስፐር ዲብ ዮም 19 ኦክቶበር አትአመረ። ዳዕሽ ዲብ ዕራቅ ዲብ ሰነት 2017 ክምሰል ፈለላ ለተሐብር ሕኩመት ለዐድ ሀለዮት ቅዋት ካርጅ አህምየት ክምሰል አለቡ እት ልትሀደግ ጸንሐ። ምናተ ካትብ ድፋዕ አሜሪካ ማርክ ኢስፐር ለዲብ ሶርያ ለጸንሐ ዴሽ አሜሪካ ዲብ ዕራቅ እግል ሊጊስ ምስል ሰብ ሰልጠት ለዐድ ክምሰል ፋህመ ልትሸረሕ ዐለ። ብዝሓም ሲያሲይን አሜሪካ ለዲብ ሶርያ ለጸንሐ ዴሽ እግል ልፍገር ለትነሰት ምስዳር ክምሰል ቃውመው፣ እብሊ ህዬ ለዴሽ ዲብ ዕራቅ እግል ልግዐዝ ክምሰል ቀረረ መሐልሊን ሲያሰት ወግሞም ለሀይብ ሀለው። አሜሪካ ዲብ መንጠቀት ምፍጋር ጸሓይ ዲብ ትወድዮ ለህሌት ሐምለት ዐስከርየት ሐስ 7 ትሪልዮን ዶላር ክምሰል አብዴት ሸሬሕ ምንመ ጸንሐት፣ መሳልሐ እግል ተድምን ዲበ መንጠቀት እግል ተአተላሌ ክምሰል ቀድር ለመሐልሊን እብ ተውሳክ ለአክዶ። እትሊ ወክድ እሊ ዲብ ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ጋና ዘልም ለህሌት ዝላም ላጀራ ወሐይዝ ዲብ አዳም ወማል ከሳር ጀሬት። እበ ብቆት ጠቢዐት ምን ልውሕድ 28 ነፈር ክምሰል ሞተው ወአስክ ለዕልቦም ለኢትአመረ ምክራዮም ቅዊት ክምሰል ህሌት ሀይአት ለዐድ አትአመረት። እብ ሰበብ ለወሐይዝ ዲብ ብንየት ተሕትየት ደማር ክምሰል ጀሬት፣ እብ ሰበቡ አላፍ አንፋር ክምሰል ሸዕተረው ተቃሪር ለአክዶ። ልክን ዲበ ባካት ዘልም ለህሌት ዝላም አስክ መአንበት መጽእ ለሀለ ወሬሕ ኖቨምበር እግል ተአተላሌ ሰበት ቀድር ለከሳር እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ማለት ሐበር። እብ አሳሰ ተቅሪር ዲብ ጋና ዲብ እለ ሰነት እለ እበ ሳደፈ ብቆት ወሐይዝ እሎም ናይ አዜ እንትወሰከው እቶም ምን ለውሕዶ 70 ነፈር ክምሰል ሞተው ልትአመር። ህንድ ወፓክስታን ዲብ ዮም 20 ኦክቶበር ዲብ አቅሊም ካሽሚር መትባዳል ዘበጥ ክምሰል ወደያ ምነ ባካት ለትቀደመ አክባር አፍሀመ። እበ መትባዳል ዘበጥ ህንድ ክልኦት ዐስከሪ ለብእቶም ሰለስ ነፈር ክምሰል ቀትለው ምንመ ተሐብር፣ ፓክስታን ህዬ ስስ ነፈር ክምሰል ከስረት እት ምርት ህሌት። እበ ህጁም ዲብ ማል ከሳር ክምሰል ጀሬት ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ክልኤ ለደውለት ሕድ ለሐምያ ክምሰል ሀለ ልትሀደግ። ለህንድ ለተትመቃርሖ ክፋል አቅሊም ካሽሚር ህዩን ለጸንሐ ሐቅ እዳረት ኖስ ለሰሜሕ ደስቱር፣ ዲብ ሐልፈ ወሬሕ ኦጎስት ሐቆ ለአብጠረት ሓለት ለአቅሊም ክምሰል ትኬለመት ልትሀደግ። ለምስዳር ለትትቃወም ፓክስታን፣ ክልኤ ለደውለት ዲብ ሐዲስ መሻክል ዐስከሪ እግል ኢልእተያ ተሐዝር ክምሰል ጸንሐት ልትሀደግ። ሰብ አስልሐት ነወዊ ላተን ህንድ ወፓክስታን፣ እብ ቅድየት ካሽሚር ቀደም እላማ ሰለስ ደውለቴን ዲብ ሐርብ ክምሰል አተያ ተቃሪር ለአክዶ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና እግል ዮም ምን ጋዝ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲላ ተማ። ምስል ለተርፈ በራምጅና መታብዐት በኪተት ንተምኔ እግልኩም።